Ka PM-Kisan ka dei ka skim jong ka sorkar kmie kaban ai jingïarap pisa sha baroh ki longïing nongrep ka ri India kiba long trai bad kiba don ïa ka jaka rep ha ka kyrteng jong ki khnang ba kin lah ban ïoh ban thied ïa ki tiar ki tar bad kiwei de ki jingdonkam na ka bynta ka rep ka riang jong ki bad ruh kiwei kiwei de ki jingdonkam ha ïing ha sem. Ïa ka skim la pyntreikam naduh ka 1 tarik u bnai ba 12, 2018 bad la plie pyrda ïa ka da u Myntri Rangbah Duh ka ri India ha ka 24 tarik u bnai ba 2, 2019. Haba ïadei bad ka jinglut jingsep jong kane ka skim, ka sorkar kmie ka bah khlieh bad bei lut nadong shadong ïa ka jinglut. Hapoh kane ka skim PM-Kisan, baroh ki longïing nongrep kiba long trai bad don ïa ka jaka rep ha ka kyrteng jong ki, kin ïoh ïa ka jingïarap pisa kaba long 6,000 tyngka shi snem shi longïing bad ïa kaba yn siew man ka lai bynta kaba mut kan long 2,000 tyngka shisien ha ki 4 bnai. Lada kheiñ bnai kane ka mut ba ki nongrep kin ïoh 500 tyngka man ka bnai katba dang don ka skim. Kum ban ai nuksa, ki don ki nongrep kiba la register naduh u snem 2018 kiba la ïoh haduh 16,000 tyngka mynta. Em, tang kito ki nongrep kiba long trai bad ba don ïa ki jaka rep ha ka kyrteng jong ki, ki lah ban ïoh jingmyntoi hapoh kane ka skim. Ha kaba sdang ha por ba plie pyrda ïa kane ka skim PM-Kisan ha ka 24 tarik u February 2019, tang kito ki nongrep kiba long trai bad don jaka hapoh 2 hektar ki lah ban ïoh ïa kane ka jingïarap. Hynrei kane ka skim la pynthymmai biang hadien 1 tarik u bnai ba 6, 2019 bad la pynïar ïa ka jingïoh jingïarap sha baroh ki longïing nongrep kiba long trai bad don ïa ka jaka rep ha ka kyrteng jong ki khlem da thew shuh ïa ka jaka kaba ki don. Ki don kumba 2,33,472 ngut ki nongrep kiba long trai bad don ïa ka jaka rep ha ka kyrteng hapoh ka state ka jong ngi. Na kum kine kumba 1,91,481 ngut ki nongrep ki la register ha ka PM-Kisan, kaba long 82% lane 82 ngut na ka 100 ngut ki nongrep ki dei kiba la dep register. Na kine ki 1,91,481 ngut pat, 1,83,921 ngut ki nongrep ki la dep ïoh bad ki dang ïai ïoh jingmyntoi na kane ka skim. Tang ha u bnai May mynta u snem, wat hapdeng kane ka jingkhang dam jong ka sorkar na ka daw u khñiang Covid, kumba 1 lak 56,402 ngut ki nongrep la ïoh jingïarap na kane ka skim. Tad haduh mynta hi, ka sorkar kmie ka la dep pyllait ïa ka phra installment sha ki nongrep ka jylla jong ngi naduh ba sdang kane ka skim. Hooid, nga kubur ïa ka jingong jong phi. Hynrei hadien ba ngi la wad jingtip, peit bniah bad puson bha, ngi shem ba ha ka por ba sdang ka skim bad na ka daw ka jingdonkam ka sorkar kmie bad ka skim hi ïa ki nongrep ba kin pynshisha ïa ka jinglong trai jong ki ïa ka jaka lajong da kaba pyni bad ai ïa ki kot jaka lane ki pata. Ka la mih ka jingsngewthuh bakla hapdeng ki paid nongrep ba ka sorkar kan knieh ïa ka jaka puta jong ki briew lada wan shakhmat ban register ïa kane ka skim. Nga shim ïa kane ka kabu ksiar mynta ka khyllipmat ban pynshai da kaba ban tyngeh ba kane ka dei ka jingsngewthuh kaba bakla haduh katta katta, kabym pat ju ja mynno mynno ruh bad ka sorkar kam don jingthmu ne jingkwah ban shim ïa ka jaka rep jongno jongno ruh, hynrei ka thrang bad ka kwah naduh ka mynsiem jong ka tang ban kyntiew ïa ka imlang sahlang bad ïoh ka kot jong ki nongrep jong ngi. Ka jingwan shakhmat jong ki nongrep ban register hapoh kane ka skim ka pynpaw ba uba bun pat u nongrep jong ngi hi u la sngewthuh mynta ïa ka jingshisha bad ïa ka jingmyntoi jong kane ka skim ïa ki. Nga kyrpad mynta bad nga pynshlur ïa ki nongrep kiba dang artatien ba kin kdat noh ïa ka jingartatien bad wan shakhmat ban register bad ïoh jingmyntoi ei hapoh kane ka skim PM-Kisan katba dang ïoh lad. Kane ka dei kaba suk. Ki nongrep ki donkam ban ai kyrteng, ki phone number jong ki ryngkat bad ka EPIC, ki kot ki sla, ki dulir lane ki pata bad ki passbook ha ki CSC lane ki Rainbow Centre ba jan duh ryngkat bad ka jingsiew ba khyndiat sha ki nongpynïaid ka CSC. Ki nongtrei lane ki trai CSC kin shon dur lane scan ïa ki kot ki sla bad phah ïa ki sha ka office jong District Horticulture Officer, DHO, lane District Agriculture Officer, DAO. Katba dei, hadien kata ka department kan sa leh ïa kaba donkam bad hadien ba ka sorkar kmie ka la mynjur bad la biang nadong shadong, ka pisa kan sa wan rung beit ha ka bank account jong ki nongrep man ka 4 bnai. Kaba donkam ïa ki nongrep ka long ba ki dei ban long kiba ïaishah namar ka jingpynbiang ïa ki kot ki sla bad ka jingithuh ka sorkar kmie ïa ki nongrep ka lah ban kham shim por khyndiat kumba ar ne lai bnai. Ki nongrep kiba la dep register bad ka PM-Kisan ki ïoh bun ki jingmyntoi. Kaba nyngkong eh ka long ka jingïoh ïa ka jingïarap pisa 6,000 tyngka man ka snem na ka PM-Kisan. Kaba ar pat, kine ki nongrep ki lah ruh ban rung ban shim bynta ha ka skim PM Kisan Mandhan Yojana lane PMKYM, kaba dei ka skim ban ïoh na ka sorkar kmie ïa ka bam tymmen 3,000 tyngka shi bnai ïa ki nongrep kiba la tam ïa ka 60 snem kyrta da kaba noh synñiang 55 haduh 200 tyngka shi bnai ha ka por kaba ka dang khlaiñ ka met. Ïa kane ka bai synñiang ki lah ban siew na ka pisa ba ki ïoh na ka PM-Kisan khnang ba kin ym hap sei na pla lajong. Kaba lai pat, ka jingmyntoi ka long ba kito ki nongrep kiba la dep register ki lah ban ïoh marmar ïa ka ram KCC haduh 1,60,000 tyngka khlem buh bynda ei ei. Hawei dei bad ka KCC, nga kwah ban pynshai bad pyntip sha ki paidbah ba ka sorkar kmie ka la pynhiar ïa ka sut KCC na ka 7% sha ka 3% shi snem. Bad na ka liang ka sorkar jylla, ha u snem 2021 ka la rai ban pynhiar shuh shuh ïa ka sut KCC sha ka 2% shi snem. Em, kin ym ïoh. Ka jaka dei ban don ha ka kyrteng jong ki shimet lane shi ïing, bad ki kot ki sla, ki dulir, ki pata, ki dei ban pynpaw bad pynshisha ïa ka jinglong trai jong ki ïa la ka jaka lajong. Hynrei lada ïa ka jaka la ai pateng ne la ai long trai noh sha u ne sha ba kwah ban ïoh jingïarap na ka daw ka jingïoh pateng ne kiwei kiwei, ki lah ban ïoh jingïarap na kane ka skim. Em, ka jingdon jaka lane ka jinglong trai ïa ka jaka rep ka dei ka jingdonkam lane ka mat ba kongsan eh ban ïoh jingïarap na kane ka skim. Ki jaka kur, ki jaka shnong, ka ri raid, ki jaka ba shu wai, baroh ki lait na kane ka skim. Na ka liang ka sorkar jylla, u Chief Minister bad nga, ngi la dep thoh sha ka sorkar kmie ban pyrkhat biang sa shisien ban wanrah ïa kine ki jaka rep bad ïa ki nongrep ba trei bad ktah ha kum kine ki jaka hapoh ka shatri jong kane ka skim, khnang ba ma ki ruh kin ïoh lem ka jingmyntoi kumba ïoh kiwei kiwei ki para nongrep. Kam don ka jingpynïapher ei ei hapdeng ki jaka rep ha sor ne nongkyndong hapoh kane ka skim. Baroh ar ki lah ban ïoh ïa ka jingïarap na kane ka skim da kaba khmih bad pynshisha pat ba kum kita ki briew kiba don jaka ha sor ki long trai ïa ka jaka lajong bad ruh ba ki dei ne em ki nongrep ba shisha. Hooid, ki dang bun ki kiei ki mat bad ki jingdonkam shaphang kane ka skim. Hynrei nga shu ktah katto katne ki mat ba kongsan eh na ka daw jinglyngkot jong ka por. Ki nongrep bad ki briew ki lah ban ïoh jingtip ba kham bniah na ka office ka jong ki DEO, DHO, lane ki lah ban phone ïa ka 1917 iTEAM ruh ba kin kham tip bniah shuh shuh kawei dei bad kane ka skim. Hynrei na ka liang ka jong nga, nga sngew nga la pynshai ïa ki mat kiba kongsan eh wei dei bad kane ka skim. Te nga kyrpad ïa ki nongrep jong ngi kaei kaba phi ïoh ka jingshai bad kaba donkam ka long ba phin pynbiang katkum kiei kiei kiba nga la batai hangto, hynrei lada phi donkam kumba nga la ong, sngewbha ban leit sha ka office jong kine, naduh ki DHO, ki DEO jong ka department jong ngi, Agriculture Department, bad kumjuh sha ka 1917 iTEAM ruh. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.